Waama digge betote ooget no dabbachinaot, Kaf Televizhiine kocooche saate hanena unicha giddetoon hanena un giddiyoona ciirooch beddaha itti shina gogeddemmo marsheet sheeftaane noona tokki tuneboot. Shiichaane qeyooch no beshemmona. Shiishindi katamen beet macooch mashaamitina ciina macace kititooniyooch shuune beemon katame qeejo ariichitam. Ebi kotteet katame umiye shuunon maco doyet bi degoona deggemmooch katame qeejo echetam. Katame neexato katine gooro tunetaana qoodeech kutanao bariyoona gaabini umiye shuunenao gawaatiyo bireeteem hanon qannayiti no shuunaye Bruktawit Birhaanne. Ebi katame qeejo, taatoona macoone yeshe ina meeti teppe umiye shuunenaon. Macooch gallaame qeje echenaon. Macoona taatoona ikkotetena, eche beeta boye beetena, ilen katame qeejo meeti shuune beet katame qeejone. Katame qeejo koceetooch kottiina wodde macce echenao, bono wodde tiino beete gaato. Wodde naate mulon, wodde yeemenon eche be yagiti echenao. Macoochi qaaton xeppootuniyoona koceet Biltsiginna paarti, meeti shiishindi katame qeejooch baatun yambetena. Bare qaxanoocho, bare kitaamitoocho eche beet echenaon meeti wochon wochi beeti paartine. Ebicho Biltsiginna paartin ogitno na ogiyooch qaawiyon. La shiishindi katamooch hinare bajete natoocho, taatoona macoona yeshetena. Meeti teppe umi shuunenao shuune beeteet shaahiyooch gommo qeche shuuno. Ebi aaf qecheet gommooch boyi qeche shuuno. Ambembe woce gomminaon tache shuuno. Riten woolo dich boyi shuunenao shuune beeteete. Ando hinare natooch ya meeti mooyinao beeteete. Qecheet gomminao wotta qace yagge shuuno, yama shuune beet shuuno beete. Ebich, meeti shuunenao shuune beeti hinno beeto tunon ariichiyooche taatoona beshe inona, la katame qeje daqqoona katame kantiibe kore keto andiroona bi gofeeti hinno beete katon. Ebi gofo gofemmona, taatoona baatun yambetona, macco dega, maccon tokki tunetena, yesheta shuune shuunoone geto. Ebich iqqoone geton, taatooch iqqoone getone, ebi gofo ubbe kore ketenaon, katame qeje daqqoona koceet kore ketenaon, ikkoochi ke klasteroocha maccooch gaaca gaaco immemmone geta gibenehe, ebiyo waam agenooch beddahena, diretena, cinnim kuxino beet giddetooch diretena, shuunooch bi geem hinno beete. Ebich meeti shuunenao hinare bajete natooch bono shuune beet hinno beete, cechona, cechon gamiche shuuno shuune beete. Ando wotta bi dakena, bi aaf kotechina, ciyani gommi gate bawuzo, woyinim gommi daarooch beeti gommi cecho. Ebi cechon ooge projektoone, kapital projektoone, ara shimitte miliyoone dambe projektoone. And biine cotoche kotena, shuuniyooch koteet mooyi beete. Ebiyo kaame qamni goore daggooch biri ciire shuuneta gawaatetena. Maccooch gaaca gaaco bi immemmoocho yamena, bi shuuno beet shuuno beete, le bushi konje kaateno oogeta yecheet mooyinao beeteete. Iiwe gattono, katame qeejo kotteetooch kottiina hinare natooch shiishindi batti daqqe hospitaalo daggena, worafe taaton galleto qaawiyon, dagga shuuno giite, macco bicha waa ina dawe beete gite. Bich macco dawe ina meeti mooyi halle beete. Ebi hospitaalo macce iqqoona. Giishi qusaaqusooche ooge qusaaqusooche beddahena, attooche beddahena. Iiwottunem, dawottunem attenaon tookkena. Meeti mooyinao macco giidoona, gijjoona bi degena. And shuunetoomooch gii ina shuuno bi gawaati beeti mo beete. Guude taato bi deggiti mooyo beete. Worafe taato bi deggiti mo beete. Ubbino la galletoon, ando yeshoona kuppitena. Ebi hospitaaloona gaawe daqqooch bi shaggemmooch, and bi kotteet primary daqqooche, ikkine daqqooche kefiire, referral daqqo bi dicce hoch meeti qiicco maccon tokki yeshita bi shuune beeto tunon getooch qaawiyo. Ebich la taate gatton baatun yambetena, maccoona taatoona boye beetena, ubbe shuunenao. Shiishin katamo shuune beshuunenao taatoona maccoona ditte beetena, boye beetena. Taatoone yameeti yameno maccoona kindena, macco mage kikke beda wochenaon dammi beetena, gogoona, macco giidoona gijjoona bi deggemmooch tuni beeta, shuune beshuunenao to qodooch no maga beet mooyo, gamnoona bi bekke beet mooyo. Qamni goore daggooch koce echigin, gaawi daqqooch shadde beeti katame qeejo bi tunon no ciinna beet no qoppa beeti no beete katone. Ebe baro noochi xeqlay minister noochi initiation tuneto, inare yeemenooch katamenaon katame daqqon dichoona, katamon maccooch, katame daggo beet maccenaoch katamon qannayi shuuno, woyi koridoron Shuunoona macaceti kitaamitoo qannayoo gotena, andinare mooshoo federal chekoti ina noo magbedaa bi shuunee beetinoo beete, shiishin katamoochoo ebi shuunoo inditinoona kotaa bi shuunee beet shuunoo beete, and noona feezee ikkoo gette beet katemeen daggi katamoocha kottaa and shuunaa beet koridere shuunoo beete, and biyo terazobi yaggee beetinoo beete kezon. Terazobi yaggee beetinoo beete, ebiyo andi qamni gooree daggooch. Ikke agenee project one, noo immetoo agenee daggooch, ebi shuunoo ceenaa di biidireemmooche, feezee guttoon kotooch, feezee ikkoon, qamni gooree daggooch ciichi ihammooch noo kotetmoo beete. Ebichi daqqoochoo maccoono ando nooch iqqoone ando kotet kotoo. Tiyemmoo noo beegaata maccoo kaamoona bee tiyemmooch. I kikee noo taatee iqqoo shappit botoocha maccoo giidoona gijoon bi deggemmooch. Timotuni ando tiito kotoo. Ebech katamoon xallayi shuun. Katamoon beechooch qannayi shuuneetoomo shoota maccoo taatoon tookki tune ina. Bi iqqoomona degoo biich qaabato noon timotuniita. Katamee qannayi kexoon tookki tuneta shuunee beet shuuni noo meetina one. Ebo shiyoo gamnona boono hammi beeti hinnoo beete. Barbaree shuuneenoo. Barbaree shuuneenoo. Ubbe qaxanooch hulla shuunee beet shuuneenoo beete gato. Ebich ando ebin gamichi ina taatoona maccoona yeshe ina shuuniyooch koteet mooyinoo gaawatoona boono qoppeet moo beshit qoodooch andoona noo maccoon tookka ana shemmi bee noo hamigaata. Qamni gooree daggoochin katamoon macaccit katamoona beemooch mashaamit kitaamitoo tuni wakke beeto tunoon. Archooch qaawiyo. Maccoon ibaariyoona katemoon umiyoona beechina'ooch mashaamitoona macacikkitoo tuniyooch konjiyoo maa shuunee beeto tunoon xallee dubbee katemee umiyoona konstrakshinee kooree kexoo archiitem. Koridere umiyoon toocoo shakkiyooch qamine gooree yamo kichaa shuunoo kottetoo tunoono kooree kechi uulleecho doono Akaalu Tsaggaay gettetonem. Koridere qeppo tunet 2.5 kilomeetiroo edamba tunemmi ambaambe wocoon Od katemooch 3.5 miliyoono edambe bire woxxoona gofiitaa toocooch bedoono biriitonem. Maccoon qoodecho tunii gatana yaw gamni shuunoone shuunaa beeto. La damba noo showeti koona gujjera noo ane kotti koridere umiye shuunoo kottete, kenato yaaf. Noo ana gin la koridero booyemmon shiicha gumone noo ciinet. Gumone noo ciineto gato akke, 24 tooch koridero ibeetmo noo showeech, noo showee raqqoona yaw. Tiyaani dundone, 24 tooch ime akkaabooch gujjera noo ane kotti i shuunoo kottee biito, woy shalligoo tii biito. Noo ana gin shiichi gatana shalligoo yaw ishi yaree shiigoon keroono ibaato qajjeemo gaatoona, woy ishi yaree shalligoona noo shuunoo qajjeemo gaatoona, shiichee shuunoo noo ana kottita, koridere shuunoo. 24 tooche amaare ena shaaroona fitlefitooch duubet xaa'ena'on shaaree tiijoo, hinoo Od katemooch gach, 280 dambe shaaree katana ootitete, katemoon xallayooch agatana shiichee shuunoo shuunee ina 280 dambe shaarooti ijji gatana and yaw ish koridero getta beet umiyoon showooch kindiyooch, showoon xallayii gatana space woyee xaa'oon aahoo tunii gatana yamo yechee dizayne daqqoona bi shuunee beet hinnoone beeto biyo mach won gettemoomon maccee'on qoodecho tuniyoona gamni shuuneena'on shuunee zeda koridere umiye qeppo tune to gatona. Ebiyo mach gomen on kichoone hagoorich noo amana ga gode gamni on shuunee beet ano ba qaachi miliyoone biree damboon kichoona Wode katamoocho piddee kaxooch i shoween gafooch bedda woy shoween do kaxooch bedda beet gommon, maccoone baariya mashiinoon kiraya mojeta de anu shuuni shuunoona beeto. Gabbalo to nagaata gamin gommon 410 dambe gijoon kichiya ana katamee raggooch wa oogee gommon, woy waana gommon noo kichiti, indee gommon noo kichiti, innoona beeto. Ebiyo beshe ina bekken ono and Wod katamooch maccee qooroona gamicha noo maabeet gommo beete, andin qachina tera gooch wach 50 biroo dambooni maccoo wane kichoona, qannayi kexo deggemo tuni ana, 2.5 kilomeetir bekkoon noo shakki xaa'eno beetete, okkincha qannayi kechi sabarooch liizoona geeti gafeena'ooch, ebich shakkiyo geddano beete deso beete. Aroo beshe ena koridere umiye shuunee kexo tuneti diichee gofoon. 2.5 ando kilomeetirooch beddim diichoone shuunee beeto, ebi diichoo wotta. Desha diichoo shuunee tana dambe kindim showeena'o barbare mooyena'o boonoshi duubi acheemooch dege gofoo gofee igatana tuk neexo gach, 3 meetiroo bedda beddim gofoo gofee igatana. 3.5 miliyoone beshe biroone gofoo gofee beeto. Ebi and ikke natoo beshit gooroon daammi ina and yaw toojooch beddit hinoone beeto and kadine gooree daggooch diiree mooyon ebe shalligoona ichito. Ara mach are akaabooch beet gomeena boonoshi xalleemmooch. Machi jikki arooch beet akaabooch beechoo machi jikki kaatoona. Boonoshi imiribee katemee beechoo taane. Katemee bee umiyoon gaachoo tunaa beete ebe shalligoon yeshi beet. Boonoshichi beeminoon boonosh gaawichi emmooch gaamin shuunoon maashineena'on beshee beet maashinoon gabaabba ibaati mashaamii gijji gatana qaayem woxxoon kichi gatana and gaamin shuuneena'on shuunee boonosh beetinoon No anan allaweta. Landare loch no yamita moone yaw ini addabaabaay akkawoch addabaabaay an shuunona, addabaabaay ga'ona gutta ga'enona korider qexxootuniyeet qaayem macajikkin bechenoon bechona teeraazon barbare keeshi yona deebiyeet kontrakteron woy keeshi yechon giijjiyeet gamin shuunaun shuunamoon ona ibeet yamoyeshona yaw diizayne shuuno ciine beeto barbare keeshoch giddibede na ceennibede moynon ceechoch shiiche qanno giibbet qoodoch yaw diichon no diidito gub abicha no yemmo in addabaabayoch gamin shuuno no geebet qoodoch te milyene rambeshu bajeton yeshiyet aron shuune gamichiyet katamo xallo gaawetona macajikkim katamon yaw beechnaoch halle monon ibeet qiicon gaddabetin none beto. Kafi guudo Waachi katame qeejjo 2017 baajete natoch gawaatiya bi yechit yamoon xephiyoona daachach gawaaton koberi bibeemon biriiten. Katame qeejjo kitaamtocha waa uumiyem kuxina'och ibbaatate tinnoon bi halloona kantiibeno doono Hunenyaw Taaddes biriitonem. No shuunaye Mireta Biraan kantiibenochi ibbaaton dabbimmomon qannayitan. Ta shigo Hunenyaw Taaddes getteho, Waachi katame qeejje kantiibo taane. Macce gaacoch echem barbare shuunena'o natona boonoshich yameet yamee xephoona shuunebe gawaatebe waatete. Eboshich ikkinnoona konjo imma katame qeejje daqqoona no shuuneto xephe uumiyonto kiyeshe ibeet moyina one. Eb xephe uumiye shuunena o daggoche shaahiyocha katame daqqona keejje ogooge safarena'o bekke irto boonoshich wodde kaallo boono tiijjibeet macceecho hayna ibin keejje teppa 4 miliyone biro kichona bekko boono danihoch tuniyo hakkiton. Shoye xephona gujje ministere no doono Dokter Abiy Ahmedichi shallige timoona kotteeti koridere shuunoonana xalle Itophiyeen shuuno woy Tsidu Itoophiya pirojektoona Waach katame daqqoona 5 kilomeetire koridere uumiye shuuno shuunenoone. No kottetochena hin heecenatona macco gaacoch echemmi hullo teppa 5 kilomeetire koridere shuuno kotteton. Ebiye baro wotta gommona sha'e beeti gommechina'o woye gabiyoch waa beet gabiyechina'o, gommo hammi beet ashena'o gommoch boono she'a chemmoch, gommoch boono shi katame xalletunon boono quyemmoch xalle Itophiyen shuune bone ibeeti time shalligona awudde bi darajon quyeti qashe kexonana awudde ache mache kexina'on shuuni ciichoch beddeton. Ebiye baro hini 2017 maarenatona Waach katame qeejje koore kexina'o kirayona boono beet qoodoch ibere ciinni gallame koore kechi gofon keejje teppa 2 miliyone bire woxxona shuuni aanno ciichitinno beete. Ebiye baro Waach katamoch ooge aachi gofo beete. Aaco shagan xa'ena'och boonoshich bi beddemoch 500 humo biroye dambe gijjon kichi aacono giijjitinno beete. Ebinto kiyeshe iwotta Waachi katame ooge irto tunato maaci gommone. Maaci gommon shuniyoch and awuddo teppa 8 miliyonona gommi shuuno no kottetinno beete getone. Ebichinonalla 2017 maarenato xephe uumiyona no yecheti yamena oche boshin tociton. Ebiye baro doye shuunon tokki yeshe ibeet moyona 2017 maarenatoch doye shuunoch konjo imona katame qeejje daqqoona 547 huma biro kichona korco ikkine daqqe doye kexina'och korco dukkiton. Ebe baro barbare ibere ciinni shuunona wotta no ciinne mona Waachi katamo federale daqqoona, worafona federale daqqoona ibere ciinni shuunona woy wossain kunete shuunona ikkine daqqo bi kechi bi wojjetin no beete getone. Ebe baro Waachi katamon illa ubbe moch oogo inde moyo gette beeto diggittine moyone. Diggittino alli katamo katamo witino yache qoodoch diggittine shuunon konjo immi shuunona macco bi diggittino bi quyemmoch katame daggoch shere xephon, xepho tuniti giixe hinno, gami hinno bi beyemmoch, ebi konjo imma no shuuna beet hinnone beeto getone. Qaba bi gime worafechi bekke distrikto Waachi katame daqqona bekke beet bekke kuxon nechoch bekke koore kechi gofo gofi beete. Ebichinonalla Bongi University mirmire maakelon Waachi katamoch bi shuune beetin no beete. Ebilla katame bi dichi hinno abichammi beete beeton bekki beetone. Ebinto kiyeshe i shimitto beesha taatechona tun yani baankeeno beetete. Ebichilla, ebin ta tijja beeto, Waachi katame gomm irto bich alle, aach irto bich alle, bekke irto alle, barbare taate gaaco immi beetona, taatech koco tun yani gaaco immi beet baankeeno beetete. Ebinto kiyeshe i katame daqqona, hotelona, penisiyoonona, maaddeyona, miinji shiijjona, Leemaat tirufaatono ibeeti shuunoona, barbare industrina, Waachi kateme qeejje daqqoona shuuno qaawo ibeeti gaannechina'och, kateme daqqoona no qanniiti awuddeteppa ikke hektaare shawo beete. Ebi showooch waa'ina maaddeyo shuunemmina'o maaddeyon, hotelo shuunemmina'o hotelon, barbare boono qaam shuune daqqoona, waare Waachi katamooch boono shuunemmoch wocho beshiyo qaabi hoy. Iwe extension packagena'on shuunooch hechiyoona bo qelloon biiyooche quye beetino tunoon Kafi guudo Saayilem dubbiyo Yina Gindi xuggoocha ikke modele gochi qeechino gettetone. Dubbiye iwe kore kexo bi qoodoona iwe kellooche kotti kore kexooch beddaha waanjetinoona arashimitte iwe extension packagena'on shuunooch hechiyooch shuune bo beemon biriitone. Qaabi raadiyoona televizhiine koco Boongi katti haanon Taammirat Hayil dabbimmomon giddiyemmone. Gochi qeyechino doono Taariku Maammi, iwe extension qoppechina'o immi beeti royoona boono geddi beeti dega dabbon xeppiyoona, iwe packagena'on shuunooch hechi beetino bo tunoon gettitone. Shuu'oona aachere guude aalliye yawena'on qannayo e besheta, bi xiruttinon quyeti qashe kexon gofiyoona gondechooche xalleti kitaamiton hallo bo hakkono biriitone. Bo magechino genne Alemitu Maammi bo qoodoona, maayi xallittino quyeyemmoch kechi qicena'on xallayooche kotti koonjo immi shuune beetino bo tunoon malletetone. Iwe extension gaacon shuunooch hechiyoona bushishena'on wokki wokki bo shiimon gettichi. Ebino boono iwo quyeti bushishena'on bo aafiyono digenitone. Xugge iwe extension qoppechino genne Asegedech Shifari bo qoodoona, indena'on ikka ashiroona kociyoona kitaamite xallittinoona bare iwe packagena'on shuunooch boono hechemmoch gawaateti shuunena'ona, xuggo modelo bi tunono architone. Iwe kelloona gochi qeyachina'och kexooch gawaate beeti shuunena'on bariyoona kechashi daqqoona yamon bo imon gettichi. Ebino ubbe xugge gochi qeyachina'och mashaamiti qashe kexo beyemmoch tunete itone. Ebi xuggooch ikkowaane barowaan beshe beeti biiyena'on kettiyo hakkeyono gettitone. Dubbiye iwe quye kore kechi ulleno doono Kemal Xeyibi arashimitte iwe extension packagena'on shuunooch hechiyooch iwe aadena'on iwe kelloona kociyoona dega dabbe shuuno gawaate beeto tunoon biriitone. Dubbiyooch nallefena'ochi baxo eboommono xurittino quyeti qashe kexe shagoona shaahimmina'o ubba shuunooch hechi beetina'o boono tunoon architone. Qindire kemaakeme shafire woraabbo aara uddine kote macce mikkere mikkire kexoocha gidde ikachite. Woraabbo gutteme goona ikke qaara loona beshiti qaaroona beekashone malletetom worafe taate daniye mooshooche daneti qiyon Beeteleem Immer giddiyemmine. Giixoona turizime mooshe neexe komite kicechino genne Ayisha Yaya qindiro aadena'och beecha gaaco quxi achemmoch immi woraabbo giito tunono biriitone. Kaamelena'on teknolojina dabbo hakkeemmoch ubbe qindire daachena'on shakkeemmi kaamelo GPSona shuune uttecho tuno woraabbooch kotete itone. Qindire daachena'o boonoch beeti ikonomina tookki beemi hinnoona istirateji yeeyecho tunetoyich giddiyoona shakkiyoona eboommono boono diggittino aagete tiqqe daqqon quyeto tuniyo hakkeemmo tunetoyich woraabbo qanno gettete. Eboommono qindire daachena'on kemechina'oche kotti gaachechina'on teknolojina degetoona shittetinnoona ubbich shaggemmi hinnoona bi beddemmoch, eboommono qindire daachena'on giixe gommina'och bekke beeti sheeraallena'on quyoyich hakkeemtatetinnon hallo qaawommo tunoona woraabbo kachito tunono tiijjitone. Qindiroona enerji yaabe inde daayirektereno genne Saharla Abdullahi bo qoodoona beqqimmi qoodiyach kuxina'ona tookki tunoona andi bekke beeti sheeraallena'on quyoyich kuppe sheero qaawommo tunoon goge mashaamooch shaggetone itone. Taato kotti taarifoona kemmi qayo gattoona bekke beeti iritena'o daggooche ikko tunoon biriichi. Ebiyo woraabbooch biriita kotemmoch tunete itone. Mikkire kechi naayina'o taato qindire aadena'o gabiyooch gimoyich boono geddi beeti qiicco kettiyo hakkeemmoch koonjo ima iritena'o biicho hakkeemmoch malletete. Ebiyaaf beeti woraabbe tommooch qindire daachena'ochi dabboona tookki yesheti shappena'o beemon biriito tunemmona, kachiti woraabbo qindire kemaakeme tommooch bekke beeti iriton qindire gattoona bekke beeti shappon biishooch ooge heenecho tuno malletete. Daakkoona mikkire kexo gaanne woche woraabbon kachito tuno gettete. Ogatinawo na shuchatno rabbachinawo tana chichechano gidda tane qihnawo dabbi betu shagitinawo shahiyete. Hanenawun abona ciroch badda ha itshnago gaddato. Marshet sef tane chano qannon yagot shigeddemoch ogatna tallonem digge gorotnabam.